Sizä danışması, hem selemi var. Onu okumaa isteeriz. Saygılı gençlär, gelecäämizin umudu. Acıylan yazêrım, ani büün gençlerin büük bir payı lafeder rusça. Ölä bir sistema vardı, ani uzaklaştırdı bizi kendi dilimizdän. Rus dili moda oldu kasabalarda. Ona görä büün dilimiz bulunêr düşük uurda. Ama gençlik bir büük kuvet. Dilimiz dä sizin elinizdä. Lafedin onda, yaşadın dilimizi. Gelecektä neredä olsanız da unutmayın dilimizi. Üüredin ana dilimizi uşaklarınıza. Kullanın dilimizi her erdä. Odnoklassniklerdä, Feysbukta, mesajlarda. Bän sizin kuvedinizä inanêrım. Herzaman bilin, ani sizin dedeleriniz kaavi, becerikli bir halktı. Hodullanın! Yaşasın gagauz gençleri! Yaşasın ana dilimiz! Selam, gençlär! Bän isteerim sizä yollamaa anam Güllü Karanfilin laflarını. Ana dilim, büün senin günün, kutluca olsun. Lafı eldan kaybelersin, hiç inanmadım. İnanmaa hakkım da yoktu. Bu türlü eski, kaavi, ulu dedeleri olan bir dil kaybelemez. Eminim, sän Oğuz Hanın, Kaşgarlı Mahmudun, Dedä Korkudun, Atatürkün, Mihail Çakirin dilisin. Kaybelemezsin. Sän yaşamalısın. Yaşatacez seni her erdä. Bunu yapacez biz, gençlär. Sevindireyim seni. Kaavi bir gençlik geler. Gagauzluunu, ruhunu, çektiklerini bilän büük bir gençlik dalgası geler. Ona umudum çok. Sän çok çektin. Türlü agaların oldu senin. Vakıt geldi, susturuldun. Vakıt geldi, kendin sustun. Dedelerimiz sesinä hasret kalmıştı. O zamannar çok kafalar bozdu o agalar. Seni bizlerä çiinetti onnar. Ama buna bakmayarak, sän genä dä varsın. Kalktın dizdän. Bütün boy durêrsın. Dimdik. Dimdiksin, çünkü dedelerimizin ruhu, soluu var sendä. Aslını desem, sän ölä bir büük bir varlıksın ki, seni kutlamaa deyni bir gün azdır. Ömrümüzün her günü senin olsun. Çünkü bu ayozlu dildä lafetmäk büük bir kısmettir. Ne mutlu bizä, ani sän bizim dilimizsin. Yaşa ki biz dä yaşayalım. Seni üreendä taşıyan Güllü kızın.